Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал, гьабсагӀаталда дун гьоболлъухъ вуго Ахвахъ районалъул ЦӀолода росулъа жамгӀияв чи Муртазалиев ГӀабдулгӀазимил рокъов. ГӀабдулгӀазим, салам гӀалайкум. Ва гӀалайкум салам ва рахӀматуллагь. ГӀабдулгӀазим, бокьилаан бицине гьавураб, гӀураб бакӀ. Дун гьавуна Ахвахъ районалъул ЦӀолода росулъ. ЦӀолода росулъ гьавуна, цоба цӀалиги лъугӀун киб бакӀалде арав гьедин. Дир, дица лаги ккана, дир цӀали лъугӀана ЦӀолодани микьго соналъ, микьго соналъ гурого букӀинчӀо, хаду дун ана КӀаратӀа букӀана средняя школа, гьениб кквезабуна 10 класс, гьелдаса хадуб дун цӀалана гидромелиоративный техникумалда, гьебги кквечӀо, гьебги рехун тун дун ана армиялде, гьениб служить гьабуна кӀиго соналъ, гьеб армиялдаги лъикӀаб примералдалъун ана гьеб кӀиябго сонги, цӀаличӀого даже дихъан ана старший сержант букӀана званиеги, вукӀана дун замкомандира взводаги, гьениб армиялдаса вачӀун хадуб хӀалтӀана предпринимательлъун анцӀго-анцӀила хадусанах, хадуб, гьелдаса хадуб дун вукӀана кӀиго срокалъ Ахвахъ районалъул районный депутатлъун микьго сон. Гьеб лъала. Гьеб «ХӀакъикъат» газеталда хъван ана, гьеб жо кинабго дур лъала. Гьаб Семендералде мун кида вачӀарав? Я, дун Семендералде вачӀун вуго 15 сон. Дун Семендералде вачӀараб мехалъ, гьаб Семендералда почти букӀинчӀо щибго жо, гьаниб букӀинчӀо цохӀониги асфальтировать гьабураб улица, гьаниб букӀинчӀо маршрутка, гьаниб букӀинчӀо канализация, гьаниб букӀинчӀо лъим, гьаниб букӀинчӀо щибго условия, газификация, дир нигат ккана, цо определённый активистазул группаги гӀуцӀун, дица давай гьаб Семендералъул хӀалтӀи цебехун бачине абураб. Гьелда тӀадчӀана дун гьел ахирисел ичӀго-анцӀго-анцӀила щуго соналъ, нижерго кколеб гӀадал активистазул къуваталдалъун гьарулел рукӀана сходал, собраниеби, гӀуцӀулел рукӀана протоколал, хьвадулел рукӀана правительствоялде, ЖКХялде, гьедина хӀисабалда нижеца добивать гьабуна Семендералда почти щуго улица подъездал. Гьениб нижер къуваталдалъун чӀвана хӀубал, освещение, цинги квар, трансформаторал, гьаруна огромный хӀалтӀаби. Цинги гьалеб ахирисеб лъабго-ункъо-щуго соналъ дун вищана росдал жамагӀаталъул решениялда рекъон как старший хӀисабалда, дида тӀадкъана кӀиябго росулъ гьарулел хӀалтӀаби, ЦӀолода ва ЦӀияб ЦӀолода абулеб росулъ гьарулел хӀалтӀаби вадид гьаризе. Гьениб дун вищана гьез как старший хӀисабалда, гьел хӀалтӀаби дица вадид гьаруна, гьениб ЦӀияб ЦӀолода абулеб бакӀалдаги анлъгоги щугоги улица полностью асфальтировать гьабуна, щибго хӀукуматалъул кумек гьечӀого. Гьелъулго видеоги, гьелъулго кинаб жоги, бокьарав чияс проверка гьабизе бегьула. Даже нижеца нижерго къуваталдалъун, жамагӀаталъул къуваталдалъун гьениб гьаруна кӀуди-кӀудиял ёмкостал, росулъе ЦӀолода рачана лъимал, гьаруна кӀигони парковочный кӀуди-кӀудиял зонаби, гьебги асфальтировать гьаруна, цинги гьабуна лъималазе парковый зона, гӀемерал хӀалтӀаби гьаруна гьенибги. Гьанже нижер нигат ккана магӀарухъ бугеб росу цӀи гьабизе ЦӀолода абураб, гьанже ниж хӀалтӀулел руго гьениб, гьениб руго кӀуди-кӀудиял нухал гьарула, расширить гьарула, цинги къадал тӀезарула, росу цӀи гьабула, канализация гьабула, определённый хӀалтӀаби гьениб гьарулел руго. Дие абизе бокьун буго, дун дунго дицаго веццун абулеб жо гуро, гьеб кинаниги гьабурабщинаб хӀалтӀи буго нилъер бачӀунеб поколение, молодёжалъе бихьизе, кин гьезул инсаби, кӀудиял инсаби хӀалтӀараб, кин гьеб трудалда гьез кинал кӀуди-кӀудиял хӀалтӀаби гьаризе, гьеб буго история, гьезие буго урок хӀисабалда. Дие абизе бокьун буго нижерго росдал, ЦӀолода росдал жамагӀаталъе, цо определённый чагӀазе баркала кьезе, баркалаги загьир гьабизе, гьел хӀалтӀаби гьаризе кумек гьабуна росдал бетӀер ГӀабдусамад Мавлид Магомедовичас, росдал ва районалъул депутатал, росдал имам Султан Ризабегович, волонтёрал, активистал, росдал председатель жамагӀата Адилгерей Занкарханович, депутат Народного собрания Айгубов Садрудин, росдал передовикал ккола нижер МухӀаммадсалам ХӀадисович, ГӀиса НухӀбегович, Аятулла Адилгереевич, ГӀаликъади Зубаирович, ГӀабдурашид Зубаиров, Муса, Амир Магомедович, Тамасхан Махмудович, Ахмед Махмудович, ГӀиса Агларович, ПирмухӀаммад, ХанмухӀаммад Гъазиевич, МухӀаммадсултан Сайгидгусейнович, МухӀаммад Муъминович, ГӀариф Абумуслимович, МухӀаммад Гъазиевич, ГӀиса Озденбегович, Амин Сайгидгусейнович, Закир Гъазиевич, Израиль Митарович, ДибирхӀажи ХӀадисович, ГӀабдулхӀалим Рашидханович. Гьале гьадинаб хӀисабалда нижеца гӀуцӀана почти анкьнусилъ ва харчиясул определённый группаги, росул жамагӀаталъ гьениб создавать гьаруна кӀиго-лъабго группа активистазулги, гьаруна кӀуди-кӀудиял хӀалтӀаби, щибго хӀукуматалъул кумек гьечӀого, нижерго росдал жамагӀаталъул къуваталдалъун. Дие абизе бокьун буго нижер росдае баркала загьир гьабизе, Аллагьас гьезие азар-азар бахинабиги, кири кӀодо гьабиги. Гьанже цоги абизе бокьараб, гьораз туцеб росдал жо байбихьана. Дида ракӀалда буго, чанго моцӀалъ цебе букӀана гьадаб Бузнас нухалъул Дагъистан бакӀараб цо мажлис. Да, Бузнас нухалъеги определённый кумекал гьаруна, нижер росулъги гӀолохъабицаги гьабуна, нижецаги гьабуна. Гьелъул хъачӀацо дица бицина гьениб. Гьениб кинабго щивав чияс жинди-жиндир определённый бегьулеб махалъ районазда битӀараб бицана, кинабго цӀаладерица гьадинаб. Гьеб дуби гӀемераб гӀарац гӀадамазде. Дир ракӀ бохана бакӀалдан цебе гьоркьоб, цинги нижер маталасаби дор кьуна гьеб бищун гӀемер гӀарац. Цоги абизе бокьараб буго, гьабсагӀат валагьун вуго, гьанже нилъеца гьев ЦӀолодаса вуго. Шагьар гьабуна нужер гӀадамаца гьелъул. Ну, почти полностью росу оккупировать гьабун кколеб буго. Шагьар буго. Нужер гъоба спортзал, камера, щиб. Спортзал буго гъоба, хӀималазе площадкаби руго, ну, гъора, букӀарулев цинги, буго, паркал буго. Садрудин, азарго баркала. Садрудиницаги нижер диаб кумек гьабуна. Гьезан кумек гьабуна. Гьесул гьезан кумек. Гъожатахъун нижер арт бахъана артизан, цинги Мархахъалихъе хӀалтӀи гьабулеб буго, нижер цадахъ участвовать гьабулеб буго. Кудияб кумек буго Садрудинан гъой часун гьеб. Гьединго дирго рахъалъаги цо баркала загьир гьабулеб буго цӀаладери, дир цо васасул цо тӀинаб проблема бихьараб мехалъ цӀаладерица дир лъикӀаб гӀезегӀан кумек гьабуна, дуда лъалаха. Гьанже спасибо. ЦӀарал абиларо диде, гьаб буго, дие кьурал чагӀи, я жидер цӀарал абугила, Аллагьасда лъараб гӀолин абуна. Баркала кудияб нужер жамагӀаталъе, азарго чагӀиги нужер. Гьединаб лъикӀаб халкъ буго нужер. Дида бихьана нужер гӀадамаца абулебщинаб жо. Гьадаб Палестинаялда гъурущ кьечӀо цониги чияс. ЦӀаладерица чамани миллион гъурущ кьечӀо. Гьениб бакӀараб, гьениб хӀалтӀабиги гьарун. Гьениб гьеб жо гӀола. Гьеб жо гӀола. Определённый гьоркьохъо тӀара гӀолохъабазул тӀарал руго. Аскоровги росабазул Хируса Мавлидинги, камазист и тракторист, Энгордаха Ризванилги. Гьел кумек гьабуна, гьел киназул кумек. ХӀалтӀаби ва детали. Асадги хӀалтӀаби руго, гьелги руго, кӀудияб хӀалтӀаби рагъара чамитӀи хӀалтӀаби. Гьел хеберго сона кьун ва дица общественный хӀалтӀ. Дирго кумекалдалъун, гӀадамазул кумекалдалъун, определённый гьагъадинаб волонтералги, цинги активистал рукӀа, росдал передовикал рукӀа, гьелги организовать гьарун, гьарун вуго вообще историяда гьечӀеб хӀалтӀаби, даже гьелъул ахъараб видео, отчетал вуго гьарураб хӀалтӀаби. Гьелги руго, нилъеца рихьизабила, кинабго рихьизабила. Буго, цинги гьанже нигатги буго, ва ицӀалас чӀалхун, нахъеги дирго сахиахъухъ балагьичӀого, возрастахъухъ балагьичӀого, къвараб бажарараб жо, дун бажараб тавра Семендер букӀа, Ахъахъ район букӀа, нижерго росаби букӀа, гьеб кинаниги дида бажарараб хӀалтӀи вадид гьабизе буго, Аллагьас хъван батани, биччасе биччан тани, гьедин нигатги буго. ЦӀалал ккола гьадинаб нилъеца благотворительный гьаб, гӀадамазул щиб киб кканиги, тӀоцере къодир рахъун. ТӀоцере къодир рахъуна. Азарго баркала нужер росу-жамагӀаталъе. Киназего щай гуро, гъоб цолъи-гъунки гъоб лъикӀаб жо гьечӀо. Цолъи-гъунки. Росулъ абураб хӀалтӀиги дида бихьана. Гьаб вообще-го, гьаб хӀалтӀаби гьабун буго кутакалда. Нужеца асфальт гьеклъиги кинабго жо, нужеца лъикӀаб жо ккун вуго, глава гъодинаб лъикӀав чи. Вуго, гьез нижер главаги вуго ГӀабдусамад Мажид Магомедович, гьев чи течение тетилел. Кутакаб. Гьале гьаб группа, общественный группаги анкьнусида ахарчиясул, жиндаго сверухъ хеберго 40 волонтерасул группа гьамуна гьев васас, гьев вас вачӀана. Рабочий формаги ретӀун, гӀадамал вачӀунин анаха, хъулухъалда вугилан костюмги ретӀун, хъахӀаб гордаги ретӀун, сураталахъе конторалда бусе. Ага. Гьев вас вачӀана, кодола патаги ккун, жеги гьабсагӀатги жиндир хутӀараб хъвазда жаницинги, гьей ГӀабдусамад Мавлид Магомедович жегиги гьев вас хӀалтӀував. Гьес бихьизабуна пример, хутӀарабги рачӀараб глава администрациязи, гьев чи кинав вукӀине кколеб, гьев чи кин хӀалтӀизе кколеб, гьес щиб гьабизе кколеб, гьединаб пример тана гьев чияс росда. Аллагьас гӀазаб баркал бугоси. Гьавгощинал хӀалтӀаби гӀуцӀизе кин дуда вукӀарав гъод? Гьебги буго цо суал. Гьеб хӀалтӀаби гӀуцӀана дица, кинаниги чагӀиги ракӀарана, дирго гӀагарлъи бакӀарана, росу-жамагӀат бакӀарана, цинги гьеб волонтерал абулеб кинал ракӀарана, гьеб группа кинаниги асада абилан нижер буго росдал благоустройство села абулеб группа, гьениб жаниб буго 700 чи. Гьеле 700 чиясул группаги гӀуцӀана, нижеца гьелещина хӀалтӀиги вади тамуна, нижеца гьеб хӀалтӀи амуна абсолютно хӀукуматалъул бецӀаб гъурущ-капек гьечӀого нижерго средствалдалъун. Щайилан нижер гьаб Новый ЦӀолодали абулеб росдал статус гьечӀо, гьениб щибго хӀукуматалъ добивать абизе кӀолеб гьечӀо. Гьедин хӀисаб батӀана, нижер нигат ккана, нижецаго гьеб росдал. Гьеб дида ракӀалда буго доб чемпионат Ахвахского района букӀараб мехалъ. Гьениб гьебги Гьениб букӀана. Дуда бихьана букӀараб халкъ. Гьениб нижер Народный собрание депутат Садруддин Занкович, вольный борьбаялъул спортивный зал буго. Гьениб дирго цӀаралда турнир гьабуна исана, на приз, дирго призалдехун. Гьедин хӀалтӀаби. На приз Муртазалиева. Да. Героя труда Дагестана Муртазалиева Абдулазима. Гьедин призал букӀана, цинги гьедин хӀалтӀаби. Гьанже дуца... Герой труда, да, захӀматалъул бахӀарчи. Гьеб захӀматалъул бахӀарчи дуй цӀар кьеялъе дида аскӀов вачӀун вукӀана цо лъарагӀав. Дос абулеб буго, нужецала магӀарулаца нужерго гӀадамалила кӀодо щай гьаруларел. Бицана нужеца магӀарулаца нужерго гӀадамал щиб рехунищ дун вукӀин. Дос бицана цинги гьеб дур хӀакъалъулъ. Гьадур дур хӀакъалъулъ бицанаха, гьадатай сортавна гьаб дуда лъалаха гъоб. Лъицеб дуй кьураб, цинги «ХӀакъикъат» газеталдаги ахӀун, доба халкъги бакӀарун, дурго армиялда цадахъ вукӀарав ГӀабашилас, цинги дуда бихьанаха букӀараб цо дудехун доба цо гьадинаб ракӀ рагьараб щиб жо букӀинчӀищха? Аллагьас тӀокӀаб гьезиеги. Дие гьале тӀад кколану, халкъалъ бахӀарчи абула цӀар кколадаца, жегиги дун цӀикӀкӀун хӀалтӀана, жегиги дирда стараннаги хьикьана, цинги общественный мнениехул гъобрат рекъон, гьеб дой дие гьеб награда гьез кьеяхъ гьезиеги Аллагьас сахлъи кьеги, рохел тӀаги, битӀараб махалъ буго. Цоги суал буго гьаб, нужер цӀолодаца гьадаб гьадаруги СВО-зе гуманитарный помощь гьединаб жо гьабунищ? Гьедина жо нижер гӀахьвахъалца гьабулеб буго, лично дица цинги гьабуна, Садруддин Занкович, Народный собраниехул депутат, гьес организовать гьабула, глава администрациясе Гьадусан Малик Магомедовичас гьел организовать гьабула, гьениб чан маниго гъужа гьабула, гъужа хъулдаги дие бачӀараб грамота цинги буго, благодарность гьеб рахъалдаса, гьеб кумек кинеца гьабула. Ва гьебмехалъ, росулъ ккела дараго баркала, нилъерго солдаталги кӀочене бегьуларо, нилъерго ВатӀанги кӀочене бегьуларо, хадуб цо чӀвабада тӀад нилъеца бергьенлъи босизе бугеблъи дуда якъин буго. Иншаллагь. Аллагьас хъван батани. Гьанже цоги нилъер ЦӀолодаса поэт. Вуго нилъерго динчи Низамудин Низамудин. Низамудиница абураб гьеб кечӀги бугедищ хадур? Гьеб кечӀги нилъеца, щиб абила, рикӀкӀинзе буго бакӀалда тӀад, Аллагьас хъван батани гьаб нилъер передачалда тӀад. ЦӀолодаса жамгӀияв хӀаракатчи ГӀабдулгӀазимие. Сахлъи дуе гьарараб, лъикӀабщинаб рехсараб, баракаталъул гъуни гӀагараб росдал, ТӀадегӀанас кибго квербакъаги дуй. Шагьаралда берцинго гӀумру тӀамурав, хьараб бакӀалъ вахъун хӀубилъун чӀарав, лъагӀал чагӀазул цӀар хъвазе мустахӀикъав, росуго разияв мун, ГӀабдулгӀазим. Умумузул нухдаса тарун гали бахъичӀев, росдай гӀоло хӀалтӀулев, рекӀее хӀалхьи гьечӀев, росулъ гьабулеб хӀалтӀуй квербакъи камиллъарав, кибего пикру щолев жамгӀияв хӀаракатчи. Гьарулел хӀалтӀабазе квербакъи дур цӀикӀкӀараб, тӀаса бихьи гьабулеб гӀамал дуе кьун гьечӀо. ГӀаданлъи кумекалъе кидаго мун хӀадурав, хӀалимаб дур ракӀалъухъ азарабго баркала. ГӀабдулгӀазим, лъимал рукъалдаса рази хутӀаги, халатаб ризкъ кьун вахинавеги, дур гьабураб калам киридай хъвайги, гӀемерлъаги росулъ мун гӀадал чагӀи. Амин. ТӀокӀаб абизе бугеб дурго халкъалде, дурго унаш росу чоясде цинги. Гьанже дие гьаб абула букӀараб буго, дун барщаги, дирго сахлъи гьечӀониги, рокъоса телефонах ахӀунги, гьодокъосунги, щиб гьабунги, дун стараться гьайзе вуго, гьаб дир нижер царагъарал хӀалтӀаби, ккогӀахьи, дора магӀарухъалги, нухалги, цинги нижер гьабичӀо хутӀараб гьедин цони нух буго, гьебги гӀадлубан хутӀана, гьебги росдахъе дават гьабизе буго, абизе букӀун буго нижер цӀубараб росда росул жамагӀаталъе, цӀарал ккун букӀин кинанигазе, Аллагьас нилъер гьабураб кинанигазул гьеб жо гӀаза-гӀазаги бахинзабеги. Ва гӀалайкум салам ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Гьанже гьаб цоялда цадахъ хабаралда дуда базе ккола цоги СВО-лъул, дуца гьабураб кумекалъе цо гьединаб цо медаль, Аллагьас хъван батани. Аллагьас хъван батани. Аллагьас хъуматӀани. Баркала, сахлъи кьеги, гьанже ниж къабул гьаруралъухъ. Гьанже гьаб тониб жо данде битӀаги хадута. Аллагьумма. Мун гӀадинал гӀадамал гӀемерлъаги. Аллагьумма амин. Сахлъи, рохел. ХӀакъикъат, Асадуллагь, нуж гьадин нилъер магӀарул аслияб газета ккола, «ХӀакъикъат» газета, гьединлъидал абни, нуж рачӀун, именно «ХӀакъикъат» газеталъул редакция тӀаса бищун щвединал, сахаватал магӀарулазе шапакъат кьезеги хал, гьедин гуриги, рачӀун, Гьанже гьав чияс сабура щинаб жо гьеб щиван бицани бокьилан хъалилъа, бакьцояв, кисаев кколевинги, щив ишалъул чияв. Гьав ккола ГӀахьвахъ районалъул ЦӀолода росулъа. Цинги гьале хануб хъаму васул фамилия гьав чиясул Муртазалиев ГӀабдулгӀазим. Ну, гьес сабура щинаб жо ГӀахьвахъ районалда вукӀана депутатлъун. Гьабги кутакаб хӀалтӀи гьабун. Гьав гьазул гьезелилан цӀев ЦӀолодаги. Гьанже цо хӀадав цо лъарав ватун, гьанже цо бакӀал гӀерун бахалъ. Ускицан бегьадни гьачесили жугьу дуба гьабулеб кумекилан цемендералда цо унила асфальтировать гьаризе нухалщи кумек гьабулила. Инзигун гъол гӀадамал кӀуна, ша гъоз протокол гьаб собрание гьабун, цинги гьав ун гьазда бувацабуна. Гьадин гӀемер хӀалтӀа дургъул, гьанже Ол тахаду хараулчи куматила хаса. Гьанста хараулчи куматила, общественник. Общественник, Да. Да, общественник. Жиндирго гӀарацги кьун гьанкӀи дариш хатуртал. Ну, жиндирго гӀарацги гӀемер бакӀалда хвезабур. ГӀемер. Гьеб гьемер гуро гьанже хӀал. Гьеб гьемер. Эсир халкъалъул хъван гьеб гьаниб. Аллагьасда, чамали чараб гӀолида. Цемендералдаса общественникалъул хъвараб цо кагъат гьанибе. Ага. Редакциялъул рахъалсан баркалаги кьуру, баркала кьаласа. ГӀабдулгӀазим. О, паллахъ гьарав чи вуго. Гьанже щибалиха гӀемер халатабиларо, гьанже битӀараб бицани гьасул гьаб каранда гьаб цӀобалде дисрихъ деркъалун буго кӀиго соналъ, устар цадахъ армиялда служить гьабурав Абаши васе. Абаши. Ибрагьим Искен Абаши са. Искен абилан шайя. РагӀабилан абила гьаб каранда базе дун мустахӀикъав. Буго, буго, мустахӀикъав. ГӀабдулгӀазимил рахъалъ абуни, цо чанго рагӀи абичӀого кин хӀателе, МухӀаммад Цигабулгъав армиялда цана, битӀун буго, советияб заман, Алтай край, дуба, доб рагӀалда бугеб, ГӀабдулгӀазимгун цадахъ нижеца гӀезегӀан къоял, анкьал, моцӀал дагьал рехана хъулухъалда армиялъ. Дувагияв, Аллагь, вукӀана кьварарав, кунчӀезабизе кӀоларав инсан. Гьавги асда цадахъ цо Болъихъ район Кьалхъав вукӀана. Мунагьал чура дов ункъо-ункъо батана хадусул ГӀабдулкъадир. ГӀабдулкъадир. Варарал, бажари бугел, нахъе къаларел, цӀакъго церехун унчӀоларого цо-цо заманалъ чӀезаризецин кколел. БукӀине кколеб хъулухъги гьабулеб, масала кин гьабуниги, букӀине кколеб цо бихьинаб гӀамалалъул къапарал, жиндиги къайпарилъи гьечӀел гӀолохъаби рукӀана, гӀолохъанчи вугиха. Долдаса вуссун хадубги ГӀабдулгӀазимилгун бухьен камун букӀинищха, гъов райсобраниялъул, ГӀахьвахъ районалъул собраниялъул депутатги вукӀанав, депутат вугемалъги гьав речӀчӀуларев, гьав щоларев, гьас бизар гьавичӀев чиновник дагьавниги тӀадегӀанаб хъулухъалда вугев чи республикалда гӀемер тун ватиларо, районалда цониги тун ватиларо, республикалдаги тун ватиларо. Гьанже цо тӀасан ккун чи вецциги гӀемер лъикӀаб жо гьечӀо, но бугеб хӀалда абуни, цӀакъ жигарав инсан. Дов. ГьечӀищ гьанже цо батӀи-батӀи хӀисалъ кӀодо гьавулеха чи. Гьав вуго гӀадатияв чи, дуца бицухъе гьабаш, гьеб фондалъиги баккала гьадина чи тӀаса вищатлъухъ. Гьеб рахъа я гьав чӀахӀиял хъулухъазул вукӀарав, ялъуни гӀемераб гӀарац букӀарав, ялъуни нахъа шалниги гьав тункун гьеб жо гьебго гьечӀев чи. Ну, жиндирго жигаралъун, жидерго бетӀерги, квералги, кинаб гьаб. Гьазин. ХӀажи, ассаламу гӀалайкум. Ва гӀалайкум ассалам. Бокьилаан гьав нилъер гьудул МуртазагӀалиев ГӀабдулгӀазимил хӀакъалъулъ цо-кӀиго-лъабго рагӀи дуцаги абун. Валлагь, абилаха, кӀиго-лъабго гуро, асул гӀемер рагӀаби абиз бегьула ГӀабдулгӀазимил хӀакъалъулъ. Гьав вугоха нижер гьаб, не только гьаб улицаялъул гуреб, гьаб Семендералъулго абизе бегьула, гьанив вугев организатор. Киб щиб ккананиги, киб щиб хвананиги, трансформатор букӀа, канализация букӀа, гьав вуго организатор, нижер цевехъан. Сразу киналго нижги рахъизарула гьас, цо гӀадамас радал кьижизе итуларо гьас, давай, давай, гьаб тӀубазабиз кколин абун, живго цеве вилълъун, гьав чияс гьеб хӀалтӀи тӀубазабулаха. Цинги гьадинав, дица гӀемераб, нижедаго гьоркьов гьасда цеве дица гьав веццуларо. Гьав гьечӀеб бакӀалда дица гӀемераб абула. Гьав ГӀабдулгӀазим гӀадинав цо ичӀго-анцӀго чи гьав Семендералда вукӀарани, гьалъул кутакаб шагьарлъизе бугӀана. Гьединаб махщелги буго асул гъов, цевеханлъи гьабизе, гӀадамал хадур цӀазе, цинги гьагъаб жудерго гӀадин, гьагъаб гьаниб бугел нилъер проблемабигиха, гьас жудеда тӀаде росула гьагъал. Лъицаниги гьасда гъоб абиз кколаро, ав къватӀив вахъула, цо щибгӀаги бугунани проблема, гьагъаб тӀаде босун тӀубазабула гьав чияс. Цинги нижги кидаго гьасул сахлъи цуда подкачать гьабулеб буго, ну, иншаллагь, Аллагьас кьеги гьасие сахлъи гӀемер-гӀемерал соназ. Гьадинал, гьав гьадинал, жив абулев, вукӀиз кколев, магӀарулав, гьадинав чи, битӀун бицанани, гӀемерал хутӀун гьечӀо гьанже, дида лъаларо. Цинги дидасаго бажаруларо гьас гьабулеб гьагъаб хӀалтӀи, я дидаса, я цогидаса, нижедаса бажарулеб жо гуро. Цинги эл гьаризе бокьун буго ГӀабдулгӀазимие щулияб сахлъиги. Гьав тӀоцере ниж гьаб бакӀалде рачӀарма, гьаб бакӀалда букӀараб гъоб кошмарин абиз бегьула, я нухал ругичӀо гьанир, я канализация. Гьав чияс нижецаго гьас организовать гьабун, рехун данде гӀарацгун, босана трансформатор, бачана газ, гьабуна канализация, лъуна асфальт, кинабго абиз бегьула гьав чиясул жигарчилъиялда, бажариялдасан щван нижее. Абизеги кӀола гьаб Семендералда жаниб нижер гӀадинаб образцовый, лъикӀаб, качественно гьабураб нухалги, канализацияги, лъимги, токги гьечӀо Семендералда жаниб кинниги, и освещениеги. Гьеб буго гьав нилъер ГӀабдулгӀазим, гьасул бажариялдасан нижее щвараб жо буго. Эл нижее бокьун буго, дие лично, ГӀабдулгӀазим, дица кӀудияв вац гӀадин уважатги гьавула, гьасие сахлъи, щулияб сахлъиги, халатаб гӀумруги дуе. Гьасул хъизамалги, лъималги гьасдаса къурал гьечӀо. Васалги руго гьасул, кутакалда гӀадамасул уважениеги бугел, гӀолохъабазда гьоркьоб авторитетги бугел, къапарал, рукӀизе кколел магӀарулал, гьединал васал руго гьасул. Хъизанги, цинги внукал, внучкаби гьасул гьанир гӀемер, кӀудияб хъизан буго гьасул. Жеги дида гьав чи гьел лъималазда квешго рагӀун, гьезда вагъулев жо абулев рагӀичӀо. Гьев вукӀизе кколев, жидерго воспитание щварал лъималги, цинги хъизанги, гьединаб берцинаб хъизанги буго гьав чиясул. Сахлъи буго, ГӀабдулгӀазим, дуе, кидаго гьадин нижеда гьоркьов сах-саламатго Аллагьас тайги мун чӀаго. Цинги нахи-нахиги гьеб росулъги дида лъала гьас жидерго дуба герзелалда дура гьарулел хӀалтӀабиги лъала. Гьенив гьоркьовги вукӀула гьав. Киб бугониги гьагъаб телефонги кодоб ккун, дубе ахӀун, гьал масира рачӀанищ, дол анищ, гьеб щебёнка реханищ, асфальт унищ, гьеб букӀула гьасул хӀалтӀи. КӀалъазе заман гьасул нижеда букӀуларо. Так что баркала, ХӀажи. Сахлъи кьеги, сахлъи кьеги дуй. Аре, сахлъи нужееги. Гьадинал чи гӀемерлъеги нилъеда. Амин, амин, амин. АлхӀамдулиллагь, Аллагь, щибаб рецц дуе буго, дур лагъаза дегьрида гъорлъ, мана щаравалъун ватида. Къулвя гӀибади абун, рещтӀараб аяталъул, рухӀел гӀемераб буго, нидеги щвей гьабида. Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад расулуллагь. Дур гӀелмугӀан гӀемераб гӀадада рикӀкӀине лъаларе, лъе Аллагьас валат салам, хирияб хӀабибасда.